Kotong sonde idup dari kotong pung kuat. Kotong sonde idup dari kotong pung jago. Ma kotong idup dari Bapa pung sayang. Salom Bapa Mama semua, para pencinta mimbar UBB GMIT. Ini hari kotong katumu lai untuk kas lanjut kotong pung cerita dari Kitab Suci. Kotong akan bacerita tentang Ishak yang pi tenga di Gerar, gali sumur, dapa aer, ma orang dong rampas ame. Ma dahulu dari itu, mari kotong sembayang ko minta Bapa di sorga kasi kotong Roh Barisi, tuntun kotong di jalan ini. Kotong sembayang. Bapa manis di sorga, kotong minta Bapa manis kasi kotong Roh Barisi di kotong pung hati semua yang mau baca ini Kitab Suci ko kotong mau bacerita. Biar ini cerita ini jadi cerita yang hidup di kotong pung hidup. Tagal kotong tau bilang ini cerita ini yang kasi kuasa ko kasi hidup kotong, ko kotong bisa jalan iko Bapa pung mau, iko Tuhan Yesus, kotong pung kaka sulung yang Bapa kirim datang ko jadi kotong pung Juru Selamat. Amin. Kotong dengar cerita tentang Ishak di Kejadian 26 ayat 17 sampai 22. Kotong dengar baca pake bahasa Kupang. Ais itu Ishak ondor dari situ, ko pi tenga kambali di lemba Gerar. Ju dia gali ulang lai itu parigi-parigi yang dong su tutu ame. Deng dia kasi nama itu parigi dong, iko nama-nama yang dia pung bapa su kasi nama sang dong. Waktu Ishak pung hamba dong gali parigi di lemba Gerar, ju dong gali kana mata aer ko maspura kaluar. Ma gambala Gerar dong bakanjar deng Ishak pung gambala dong, tagal itu aer. Dong bilang, "Ini botong pung aer." Andia ko Ishak kasi nama itu parigi Esek, yang dia pung arti bakanjar. Ais itu, Ishak pung orang dong gali satu parigi lai. Ma dong ju batangkar lai tagal itu parigi. Andia ko Ishak kasi nama itu parigi Sitna, yang dia pung arti baku malawan. Ais itu, dia kasi tenga itu tampa, ju dia gali satu parigi laen lai. Ini kali dong sonde bakanjar. Andia ko Ishak kasi nama itu parigi Rehobot, yang dia pung arti tampa luas. Deng dia omong bilang, "Sakarang Tuhan su kasi kotong tenga di tana luas. Ais di sini, baru kotong bisa batamba banya." Demikian pembacaan firman Tuhan. Bapa Mama semua, ini kotong baca cerita ini cuma sepotong dari ayat 17 sampai 22. Ma ini cerita ini sebenarnya basambung dari ayat 1 sampai ayat 30. Tagal itu kotong bacerita, ma kotong musti liat ini ayat dong ju. Ini cerita kas tunjuk kotong bilang bagini. Ishak ini dia tenga di satu tampat di Kanaan. Ma tagal kelaparan besar di itu Kanaan, itu tampa. Jadi dia ada pikir mau pi Masir, karena Masir itu makanan banyak, dong bisa pi sana dapa makan. Ma kotong baca di ayat 1-2 bilang Tuhan Allah larang dia, bilang, "Jangan pi sana." Andia ko dia sonde pi Masir, tapi dia pinda sadiki sa dari dia pung tampa tenga yang kelaparan, ko pi manumpang di orang Filistin dong pung kampung, dia pung raja Abimelek, itu kampung nama Gerar. Tuhan Allah yang larang sang dia, jadi dia ju sonde pi Masir, dia iko sa Tuhan pung mau. Kotong ju baca di cerita bilang, dahulu dari Ishak mau pi di itu kampung, dulu skali Ishak blum laer, dia pung bapa Abraham pernah pi situ, tenga di itu kampung juga. Abis dia pung bapa Abraham ju pernah gali sumur di situ. Ma orang dong babakalai ko tutup itu sumur dong. Andia ko waktu Ishak sampe sana, kan dia pi deng dia pung gambala dong. Gambala dong pasti ada yang su tua-tua. Dulu Abraham pi tenga di sana, biar Ishak belum lahir, ma gambala dong masi muda aer-aer. Jadi dong bisa kas tunjuk kasi Ishak, bilang, dulu kotong deng lu pung bapa kotong gali sumur di sini, di sini, di sini, di sini. Nah, sumur itu penting bagi manusia, apalai yang punya banyak ternak. Karna sumur itu buat kasi minum ternak banyak, supaya dong bisa sehat. Jadi dia pi minta izin di orang Gerar dong ko dia manumpang di itu negeri. Lalu dia gali ulang itu sumur-sumur yang dulu dia pung bapa gali. Sampai tiga sumur dia dapat. Ma tiap kali dapat satu sumur, itu orang Gerar sebagai dong anggap diri dong tuan tana di situ. Dong datang babakalai ko rampas ame sumur dong. Gali ame satu lai, dong datang bakalai ko rampas lai. Gali ame satu lai, dong datang bakalai ko rampas lai. Ju akhirnya kotong baca di ayat 22 bilang, Ishak dia pinda sadiki dari situ. Di ayat 22, ais itu Ishak kasi tenga itu tampa, baru dia pi gali sumur di parigi di tampa laen. Nah, di situ dia dapa parigi. Orang Gerar dong son datang bakalai lai, tagal itu tana yang dia tinggal itu su agak jauh dari orang Gerar dong pung kampung. Jadi dong sonde datang bakalai. Tagal itu dia kas nama itu sumur itu Rehobot. Rehobot itu artinya keluasan, kelonggaran, aman. Kotong pung hati su lega, jadi bisa tenga deng senang. Tagal dong bisa tenga deng senang di situ, andia ko dong pung ternak dong ju bisa aman, aer minum cukup, dong ju bisa batanam sadiki-sadiki ko dapa makanan. Nah, ini cerita kas tau kotong apa buat orang Kristen zaman sekarang ini? Ini cerita kas tau kotong dua hal. Hal pertama, Ishak ini dia bajalan iko dia pung bapa Abraham dulu pung bajalan. Dia jalan dengan iman sama ke dulu dia pung bapa Abraham. Abraham pinda dari tampa ke tampa itu iko Bapa Tuhan Allah pung mau. Nah, sekarang Ishak ju jalan begitu. Dia iko dia pung bapa pung jalan dengan iko dia pung bapa pung percaya. Dia jalan dengan iman, bukan jalan dengan harta. Dia jalan dengan bersandar pada Tuhan dan percaya pada Tuhan, bukan jalan deng dia pung kuat sendiri. Dia jalan iko Tuhan Allah pung parenta, iko Tuhan Allah pung mau, bukan iko dia pung mau sendiri. Tagal itu, tiap kali orang Gerar dong batangkar deng dia ko bakarampas itu parigi yang dia su gali ame, dia kasi sa. Dia sonde mau cari bakalai. Dia pung iman ajar dia bilang, neu biar bosong rampas itu sumur dong sonde apa-apa. Beta yang pung keringat ko beta dapa itu sumur dong, beta yang bagali, ma bosong ame sonde apa-apa. Tuhan pasti ganti kasi beta sumur laen lai. Andia ko di ayat 22, kotong baca bilang, dia su pinda pi tampa laen, gali sumur, dapat Rehobot. Tuhan su kasi dia kelonggaran, keamanan, ketenangan. Andia ko dia bisa idop tenang, bisa baranak cucu, bisa batanam, dia pung ternak dong ju tamba banyak. Biar orang usir sang dia dan bikin susah dia macam-macam, ma Tuhan Allah yang dulu piara dia pung bapa dan jaga dia pung bapa Abraham babae, sekarang ada piara sang dia dan jaga sang dia dan kasi dia berkat. Andia ko kotong baca di ayat 26 sampe 29, Raja Gerar deng dia pung orang yang dulu usir sang dia, ko gali sumur dong rampas ame, akhirnya dong datang deka-deka sang dia ko mengaku bilang bagini, beta baca di tulisan bilang bagini. Itu waktu Raja Amalek datang dari Gerar, dia sama-sama deng dia pung taman Ahusat, deng dia pung panglima prang Fikol. Dong datang katumu Ishak. Ju Ishak tanya sang dong bilang, "Bapa raja, dulu bosong su usir kasi keluar sang beta. Sekarang bosong mau datang bikin apa lai?" Lalu raja manyao bilang begini, "Begini, sekarang kotong su tau bilang lu ini Tuhan jaga babae. Dulu kotong sonde lia itu, ma sekarang kotong su lia Tuhan jaga sang lu. Tagal itu kotong datang ko mau badame deng lu, supaya lu jangan cari hal deng kotong, kotong ju sonde cari hal deng lu." Itu dia pung cerita. Nah, peristiwa ini kasi tau kotong bilang begini. Kalo kotong idop percaya sang Tuhan Allah, ais kotong tarus-tarus iko Dia pung mau, tantu Tuhan Allah jaga kotong dengan kasi kotong berkat iko Dia pung sayang. Biar orang bikin susa sang kotong, biar orang rampas kotong pung hasil keringat, biar orang tipu atau curi, biar orang datang bikin rusak botong pung hasil keringat, dia kotong cari setengah mati, sonde apa-apa. Nanti Tuhan kasi harta terus, iko Dia pung sayang kasi kotong. Itu cerita. Tagal itu, yang berikut. Ini cerita mau kasi tau kotong bilang sapa sa di antara kotong yang mau kasi dia pung hati, kasi dia pung idop, ko iko Tuhan, iko Tuhan Allah, iko Tuhan Yesus. Apalai kerja Tuhan Allah pung kerja, kerja Tuhan Yesus pung kerja, yang dia kas jalan Dia pung kabar bae kasi semua orang. Di dalam gereja ko, di luar gereja ko, Tuhan pasti jaga kotong ko kotong idop. Kotong sonde idop dari kotong pung kuat. Kotong sonde idop dari kotong pung jago. Ma kotong idop dari Bapa pung sayang, kalo kotong kasi diri ko iko Dia pung mau. Biar orang pung hati jahat terhadap kotong, ma Tuhan akan balik itu orang pung hati jahat jadi berkat kasi kotong. Itu nomor 1. Sekarang nomor 2. Kalo kotong baca ini cerita, tiap kali ini orang Gerar dong datang bakal batangkar ko rampas ini parigi dong, Ishak kasi sa. Artinya, Ishak sonde mau bakalai. Dia mau idop dame. Tagal dia sonde mau bakalai ko pertahankan itu parigi dong. Jadi, dia kas tenga, "Na, bosong soa suda. Beta jalan pi gali di tampa laen." Dia pi gali di tampa laen, orang dong datang ko bakarampas ame itu parigi dong. Kotong ju heran. Akurang ko ini Ishak ini su cape stenga mati, orang datang bakarampas dia pung hasil keringat. Dia sonde bakalai, ma dia mau cari jalan dame. Dia pung alasan sederhana sa. Tagal dia pegang kuat-kuat Tuhan Allah pung janji. Dia percaya batul-batul dia pung bapa Abraham pung Tuhan pung janji. Karna dia pung bapa Abraham pung Tuhan su janji di Abraham, ju su kas tau di dia Ishak juga bilang, "Biar lu tenga sebagai orang penumpang ko orang dong bikin susa sang lu, lu tenang-tenang sa, lu jangan cari hal. Lu idop dame deng dong. Te nanti lama-lama lu pung ana cucu dong yang dapa ini tana semua." Dia pung mata iman bikin dia sonde tapaku di barang-barang yang dia punya. Dia pung mata iman bikin dia sonde susa kalo orang rampas dia pung sumur yang digali. Dia pung mata iman bikin dia sonde mau batangkar karna harta dunia. Sonde. Dia pung mata iman bikin dia meliat Tuhan pung janji di hari esok. Dia pung mata iman bikin dia untuk liat Tuhan pung tangan yang tuntun dia sampe jauh ke masa depan, sampe dia pung ana cucu dong. Tagal itu, dia mau badame. Dia sonde mau kas ilang dame, karna dia mau pegang Tuhan Allah pung janji. Dia sonde mau balas jahat dengan jahat, karna dia mau dapat Tuhan pung sayang. Dia sonde mau dapat balas maki dengan maki, karna dia mau dapat Tuhan pung kata-kata manis. Ini ajar kotong bilang bagini. Kalo kotong ada pung mata iman, na, kotong ju musti lia jauh di masa depan. Kotong ju musti lia dan kenal Tuhan Allah yang kotong sonde lia dengan mata fisik, tapi kotong bisa lia dengan mata iman. Bilang, kalo kotong jalan iko Bapa manis di sorga pung mau, maka Bapa manis di sorga pelihara kotong, bukan cuma di ini dunia ini, tapi Dia pelihara kotong sampai di dalam sorga. Tagal itu, jang kotong foe ko batangkar tagal bakarampas harta dunia. Kotong sonde bole garagas harta ko batangkar dengan semua orang, tagal kotong mau kumpul harta ko kaya sendiri bam-banya sama ke orang Gerar dong. Sonde. Apalai Tuhan Yesus ajar kotong bilang begini, "Kalo bosong iko sang Beta, bosong jang taku, bosong jang kuatir. Hati dong jangan tagoyang, karna Beta pung Bapa di sorga tau yang bosong perlu. Nanti Dia kasi bosong iko Dia pung sayang. Dia kasi bosong iko bosong pung perlu." Tagal itu, kotong brani bilang, daripada dapa harta dunia tagal bakarampas, lebe bae kotong percaya dan bersandar kuat-kuat di Tuhan Allah. Te nanti Dia kasi kotong harta yang berlimpah, bukan hanya di ini dunya, tapi harta sampai di sorga juga. Ma kadang-kadang di dalam kotong pung hidup sebagai orang Kristen, sebagai gereja, kotong hati susah juga. Karna kotong lia banyak orang Kristen yang mengaku diri Kristen, ma dong suka garagas harta. Ko dong foe ko suka batangkar deng orang ko bakarampas orang pung harta dunia. Kotong susah, karna kalo dong batangkar ko rampas orang pung harta dunia, dong yang bakarampas itu son dapa harta di sorga, karna Bapa di sorga sonde sayang sang dong. Tagal itu, mari kotong jaga kotong pung iman, kotong jaga kotong pung percaya, kotong hidup basandar di Tuhan Allah, kotong dengar Dia pung parenta. Tagal kotong tau bilang, kalo kotong deka Tuhan, Tuhan akan kasi kotong harta iko Dia pung sayang yang sonde abis-abis. Amin. Mari kotong sembahyang. Bapa manis di sorga, kasi kotong iman sama ke Ishak pung iman. Ko kotong sonde ikat diri harta dunia ko batangkar ko bakarampas. Tapi kotong berani mengalah, tagal kotong percaya bilang kotong pung idop ini bukan dari kotong pung kuat cari makan, tapi dari Bapa pung hati sayang kotong ko kasi makan iko Bapa pung sayang. Tagal itu kotong minta juga, Bapa, kasi kotong bukan cuma idop iko Bapa pung mau, tapi kotong tanggung kotong pung kerja di dalam gereja, dalam rumah tangga, dalam keluarga, dalam masyarakat, deng percaya Bapa pung sayang. Biar deng begitu, kotong dapa harta dari Bapa pung hati, harta di bumi, dan terlebih-lebih harta di sorga. Amin.